Mandi! Il Grant Dizionari Bilengâl Talian-Furlan al è il dizionari plui complet par numar di lemis e par profonditât descritive che in dì di vuê o vin a disposizion. Al è progjetât pe ricercje in vie prioritarie dal talian al furlan. Al à passe 70.000 lemis de bande dal talian, monorematics e polirematics, che si riferissin a 68.000 lemis furlans scrits daûr des regulis de grafie uficiâl. Dentri si cjatin definizions, esemplis, sinonims e contraris. De bande taliane, il Grant Dizionari Bilengâl Talian-Furlan si poie sul Grande dizionario dell'uso della lingua italiana di Tullio De Mauro. De bande furlane, la opare e ten cont di dutis lis oparis lessicografichis furlanis publicadis e dai criteris di slargjament dal lessic furlan e di formazion di neologjisims fats bogns dal OLF, l'Osservatori regjonâl su la lenghe e la culture furlanis. Il Grant Dizionari Bilengâl Talian-Furlan si cjate in linie sul sît internet de ARLeF. Si va te sezion Struments e si sielç la vôs Grant Dizionari. Fracant sul boton ros si jentre te version furlane dal sît. Achì si pues daurman fâ la ricercje par peraule, sedi dal talian al furlan che dal furlan al talian. Si scrîf la peraule taliane che si à di cirî te aree di scriture e si frache il boton italiano-furlan. E ven fûr une liste di risultâts che a son sedi in forme di monorematics, lemis formâts di une peraule singule, polirematics, locuzion di plui peraulis, o confìs, elements che a formin altris lemis come par esempli sofia o poli, metûts in ordin alfabetic. Si sielç il risultât che al interesse e si frache parsore. E ven fûr la schede relative, che e à dentri dutis lis carateristichis gramaticâls, il riferiment ae frecuence di ûs, lis acezions e la fraseologjie relative al leme. Si pues cirî ancjemò. Se si vûl cirî dal furlan al talian e la peraule e à un acent lunc, si pues doprâ i botons in bande che a àn lis vocâls acentadis. Si scrîf la peraule furlane che si à di cirî te aree di scriture e si frache il boton furlan-italiano. In plui si pues doprâ l'asterisc, la e comerciâl, la stangje verticâl, il pont interogatîf o il pont esclamatîf, che a son une vore utii se si vûl cirî ducj i lemis che a tachin o a finissin te stesse maniere, o ducj i lemis che a tegnin lis stessis letaris, magari tal câs di formazion di rimis o di zûcs di peraulis. Par esempli, se si vûl cirî ducj i lemis che a scomencin cun alb, si scrîf alb e si zonte subit daûr l'asterisc. Se si vûl cirî ducj i lemis che a scomencin cun alb e a finissin cu la o, alore si scrîf alb, si zonte l'asterisc subit daûr, po dopo si digjite la e comerciâl, l'asterisc e la o. Ancjemò, se si vûl cirî ducj i lemis che a finissin cun tre o cun tro, alore si digjite l'asterisc, po si scrîf tre, po dopo si digjite la stangje verticâl, l'asterisc e infin tro. Si pues cirî tal dizionari ancje in modalitât avanzade o complete, fracant sul boton relatîf. Te sezion avanzade si puedin fâ ricercjis plui detaiadis e strentis. Ogni barconete e covente par lavorâ in maniere semplice su cualchi aspiet dal dizionari. Si pues duncje cirî la peraule taliane, la peraule furlane, dentri la fraseologjie taliane, dentri la definizion furlane e dentri la fraseologjie furlane. Fasìn cualchi esempli. Par cui che al à une cognossince une vore buine o alte de lenghe, in cheste sezion si pues ancje cirî peraulis che a scomencin intune maniere par talian e che si sa che par furlan a àn un determinât esit. Par esempli, se si vûl savê cualis peraulis che a scomencin cun ca par talian e cun cja par furlan, si scrîf ca e subit daûr l'asterisc te barconete peraule taliane e cja e subit daûr l'asterisc te barconete peraule furlane. Te sezion complete si puedin fâ ricercjis ancjemò plui specifichis e strentis, impostant plui criteris in contemporanie relatîfs ae struture dal leme, tant che marcje di ûs, categorie gramaticâl, modalitât, cjamp o contignût di sinonims e di contraris. Chest gjenar di ricercje al è une vore tecnic e util a cui che si interesse soredut di aspiets linguistics. Il Grant Dizionari Bilengâl Talian-Furlan al è ancje su CD-ROM e si pues instalâ in maniere facile sul propri computer. Il software al è furnît sot licence open source e al è disponibil par Linux, Macintosh e Windows. Cheste version dal Grant Dizionari Bilengâl Talian-Furlan e je semplice di doprâ e in plui e je une vore valide ancje tal câs di ricercje di verps par viodi dute la coniugazion. Si scrîf il verp te barconete di pueste, si frache su la lint e la ricercje e partìs. Si sielç ce che al interesse e po si frache sul verp stes e cussì si vierç dut il scheme de coniugazion. Graciis a une app, ducj i contignûts dal Grant Dizionari Bilengâl Talian-Furlan si puedin consultâ cumò in timp reâl ancje di smartphone e tablet. La app e je disponibile sedi par iOS che par Android. Si discjame sul propri dispositîf, tablet o smartphone. Se si à iOS si discjame di Apple Store. Se si à Android si discjame di Google Play. Une volte che la aplicazion e je instalade sul telefon, si pues doprâ par fâ la ricercje des peraulis. E cumò si pues doprâ il strument che si preferìs. No us reste che provâ.